Пӧртӧны олӧмӧ вӧр заптӧм серти нёль инвестпроект. Вӧр заптысьлы торйӧдӧны участок ичӧт донысь. А ачыс нин зільӧ сӧвмӧдны овмӧссӧ. Шуам, Промтехинвест да Печора-Северлес вичмӧдісны 4 миллиард шайт. Лӧсьӧдісны 280 уджаланін. Регионын вӧр колясъяс бергӧдӧм могысь тайӧ ыджыд отсӧг, пасйис правительствосӧ юрнуӧдысьӧс вежысь. В чём смысл? То есть деньги тратить не за стоимость леса на корню. Колӧ сӧвмӧдны производство, лӧсьӧдны выль уджалан местаяс. Предприятиеяс буретш тайӧс и вӧчӧны. Шӧр могыс — ставсӧ помӧдз вӧчны: пиломатериалъяс, брус, пеллетъяс, чаг, мед нинӧм оз шыбитчы. Республика отсалӧ и ичӧт бизнеслы. Гын сапӧг вӧчан фабрикалы сетісны субсидия выль оборудование вылӧ. Ӧні тані вӧчӧны кокни подошваа сапӧгъяс, а станок вышивайтӧ мича серъяс. И медся бур пример — кофе пражитан предприятие, странаын лидер. 20 воӧн компания ёна быдмис. Заводитлісны 3 миллионсянь. Колян воӧн нажӧткаыс вӧлі миллиард шайт. Это первая компания в стране, которая... Странаын тайӧ медводдза компания, коді страхуйтіс ассьыс уджсӧ виччысьтӧм рискысь. Шуам, дугдасны кӧ вайны сырьёсӧ. Ньӧбӧны кофесӧ биржа вылын, вайӧны контейнеръясӧн. И друг кӧ кофеыс оз ло, сьӧмыс предприятиелӧн оз вош. Комиын туризм. Маньпупунёр вылӧ ветлыны, но туристлы тайӧ зэв дона. Либӧ колӧ лӧсьӧдны инфраструктура, мед быдӧнлы судзсяна вӧлі. Шуам, глэмпинг. Комилы тайӧ выльтор на. Колян во республика торйӧдіс сы вылӧ 30 миллион шайт. Шойччан керкаяс стрӧитасны Елятыын. Предприниматель корсьӧ нин участок. Они за счёт средств субсидий строят шесть домиков. Субсидия вылӧ стрӧитасны Елятыын квайт керка, а ставнас кӧкъямысас. Керка пытшкас сауна, туалет, кухня, ӧшиньяс видзӧдӧны ты вылӧ. Ми отсалам татшӧм проектъяслы. Таво туризм вылӧ вичмӧдісны федеральнӧй субсидия. Медводдзаысь республикаын стрӧитӧны индустриальнӧй парк Зеленечын. Федеральнӧй сьӧм вылӧ воис миллиард джын и 500 миллион инвесторлӧн сьӧм. Тайӧ 2000 квадрата метр пасьта стрӧйбаяс, 20 гектар му. Бизнеслы дась инфраструктура, квайт овмӧс вӧзйисны нин тані уджавны. Создана инфраструктура. Ты заходишь в здание, тебе понятно, вот здесь розетка. Инфраструктура эм нин, оз ков стрӧитны, видзны сьӧм. Тэнад ичӧтик проект, а керкаыс, инженернӧй везъяс дасьӧсь, сӧмын уджав. Выльмӧдӧны регионын пассажирскӧй автопарк. Колян во казначейскӧй кредит вылӧ ньӧбисны 39 автобус Усинск, Ухта, Печора, Сыктывкарлы, Чилимдін, Ижма да Мылдін районъяслы. Сам муниципалитет должен определять, какой вид транспорта. Муниципалитет ачыс бӧръяс, кутшӧм транспорт сылы колӧ. Колӧ кӧ ПАЗ, сідзкӧ ПАЗ. Абу быдлаын асфальтыс. Ӧні автобусъяс выльӧсь, эм местаяс вермытӧм йӧзлы. Президент аслас шыӧдчӧмын пасйис: 30-ӧд воӧдз выльмӧдны странаын автопарк. Локтан воын Комиӧ ваясны 98 автобус став кар-районъясыслы. Сэк жӧ юркарын оз тырмыны шоперъяс, и велӧдны кутасны нывъясӧс дон босьттӧг. Чайтам, унаӧн на пиысь кӧсйӧны пуксьыны руль сайӧ. Анастасия Михайлова, Ольга Коняева, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.